Itaghi akiqo lono alo shikimthe. Ningu atsala hipau ghemghe itaghi alo tsala khi küptsani shani, eno video hipau atsani thiya, Israel ngo Iran kumaye kushiye kidi chemo kea, momu alokutulo ashi aghi kishi likhi kea, akighi timi kutomo no hipau itheni, ikemu itaghi hipau vethamla kemi kutomo anike tono, ashi aghi shi akeu ye, ishi Israel, USA eno Iran aghi shi akeu ye, akhoto ye hiye political war kumoe. Momu ayeghi kishikeu tipau ghemu no aghi shi ani kumo ke. Kemu akhoto ye hipau ye aghungu spiritual warfare ke, aghungu khükdau no aghi shi akeu ke. Akivi ngo alhoksa, eno Alhou ngo Shaitan dolo aghi shi akeu shighi ninguno tipau kuche ye sülono kishi ye papa ninguno tipau ithulu shani. Ike, ninguno Bible lo Iran akeu ye Bible lo aje Iran ipi ithulu mono. Ikemu Bible lo Iran hipau zükholo khaghi ancient name khaghi Bible lo akeu ye keu keno ninguno tipau apa shishi ithini shani. Bible lo Iran ye aje tipau ithulu nani ke. Iran hipau aje atughi shi kuphe keu ye, 1935 mpe lono Iran ipi kuke. Tipau züu ye, Iran ye Bible lo akeu toi Persia ipi pe ithacheke. Ipu itaghi Persia züu ye aje kuchou abothu je ye Elam ipi ithulu nani ke. Elam lono Persia shivepu, Persia lono Iran shivepu, tipau lono kikime ghanike uno, tipau paghi atughi shi ninguno ithini shani. 1979 mpe lono, eno tipau züu ye Iran lo timi lakhi paje Reza Shah Pahlavi ipi keu no akau shike monarchy. Kemu 1979 lono paye akara ne kikhile aghakhulu nga peve. Ipu tipau 1979 mpe lono, tilehi no Islamic Revolution ipi huthuve ke. Ike 1979 lono shikutolo jukelo, ampe 47 shiva ke. Islamic Revolution ye khunono akhoto shi na paye, tilehi akhoto shi hipau shi akeu ye Ayatollah Khomeini ipi keu. Ike Ayatollah Khomeini qo no tiye pano ye Shia mqo ke. Israel lo, sorry, Middle East lo Muslim gholo amqo kini ani ke. Ke amqo lakhi no Shia ipi cheni. Amqo kütau no Sunni ipi cheni ke. Ke 1979 lo Shia Reza Pahlavi kikhile pu Ayatollah no aye pe tsü tukeu ye Shia mqo lono huthike. Ipuzü iba kapesü Islamic Revolution ipi ani ke. Ke Islamic Revolution hipau ye Sharia law, Quran and Islam, tipau no government ghi, politics ghi, aghungu ghi kümtsü tipau no khasü pesü, aye pekeu pesü, Ayatollah Khomeini no aye peghi keu he ampe 47 shivae. Ike Ayatollah ye kukea, Ayatollah ye Islam kütau ye Ayatollah pene peye tiye Alhou wu amchipu peni, sign of God, Alhou mchipu. Ningu tsale pintu lo ye tiye Akukuhou kutomo so kimi lünikeu ye Reverend ipi akeu ke toikeu piche. Reverend ipi akeu toikeu no Ayatollah ke. Ipu Khomeini ye te aje ke. Ike te Ayatollah Khomeini tipau ye te Islamic religion lo iku ashekhau, achine ye phik thove kemi iku ashekhau kono iku aye pe akeu kapesü Ayatollah ipu Khomeini tipau no, chiro toku lho chini toku lono, Shah Pahlavi ipu keu hikhivepu Ayatollah no aye pesü keu ampe lhokju tsüni shivae. Ike Ayatollah Khomeini tipau ye Israel eno America kuma khapzü arishi keu lono Ayatollah khu aye kipu akichu iku aki khau keno tipau ye vekhiva ke, pithiva ke, ipu arishi. Ikewa koto ningu kimiji ye, kushikeu no Israel ngo, Iran kima ye alhokutolo kidimo, aghishi, ikena tipau akoto shi, hiye kughengu no kea, eno kushikeghengu no kea keu tipau, ithinshi kughengu no ipo phanike. Hiye Bible lo ipegha keu ke. Nge dhono ningu no ikoto shi lakhi ithinkiu ye Genesis 10 ajomku kilo jukela. Tilehi atsa eghi ipolo kuthlakhi ayeghi ipo ye asüno imveke flood ighi pu shi phaveke. Ike Noha ngo pa tianli amuli mikhaikelo ye timta chengu na lau ye, ayeghi vo kümtsü pave, asüno pave. Le Noha ti, Noha tianli pana küthi kiptim küthi ke. Ike kiptim küthi dolo, Shem, Ham, Jafet abenge. Ike ti Ham laga ye kune kene pa ye, African, Negron, tsübui kemna Ham laga. Ipu Jafet na kuna laga kena pa ye, Jafet na Gentiles. Juda kumomi Gentiles kono Jafet laga she. Ike ningu toi keu no Jafet laga ne kuche ski kala na phuji kela. Ipu Shem akichu tipau laga lana ipoi keu timi lakhi, Noha no pu Shem, eno Shem no pu Elam anikecho. Genesis 10 arumku kila. Ike Elam tipau kukore ghi keu no Persia shipüzü, tino Iran shipüzü, ishi Middle East la Israel ngo America msasaghi shi akeu ye, Genesis 10 arumku kila Elam jilano ikeu tipau lono sasü aghi shi akeu shi ningu kone ithulu ani. Ninguno Genesis 14 lo rikelo, bothu 14 lo, tile timi lakhi pa je Kedorlaomer abenge. Kedorlaomer, Kedorlaomer ye, pa ye Elam la aghau ke. Ike Kedorlaomer ena kikami kono kikha püzü Sodom Gomorrah leke. Ike dei Abraham tikishiu Lot ye Sodom Gomorrah phivila kigna keu. Kedorlaomer ena kikami kono Lot ena pani pamliko ena tile pana tina akchepu lepe suve ke. Iketi Genesis 14 la aghi shi tuku. Tipau ye Elam la kau Kedorlaomer. Tipau no Abraham tilimi Lot sasü uve keu lono Lot ye aghi shimi. Akhethe no chighi ta che kuto püzü. Pana aghi lau püzü. Pana pa chikshi Lot sasü akiniu hakho pesü ighi keu ningu no Genesis 14 la ithulu nani. Ikeu aghi shi hipau ye ishi no shi akeu lütikumo ke. Ishi aghi shi akeu ye missile eno nuclear weapon. Ikemu khaghi ghi khaghi ghi kilo aghi shi nanu kiu akeno kapesü aghi shi uthu kelo Israel ngo Iran mi ye hu aghi shi keu ikeu Genesis 14 la tipau lono abo kha ithulu nani. Ningu no atughu Samuel 15 lo ithulu nikeu ye Alhou no Saul akau le ke. No yau lo ipüzü Amalekite mi achepu pahave lo, pithi velo, ipi Alhou no Saul akau aza chike. Ke pariu ke, eno pari aghi shi achepu shike kemu pana Amalekite mi akau pa je Agag ipikeu tipau ye pithi mo veke, pithi mo veke. Eno hoxü pichepegho lo akiviu pesü Alhou mlani pesü veke lono, Alhou no Saul ju amlo kemave. Ike tighono pana Alhou gholomo ve hepdeve keu ghenguno Saul ye akala kilo no pa Alhou no pa ikhi veke. Ike, pike toi Amalekite mi achepu pahave. Ikemu akau Agag khe shisho vekeu lagha tipau lono khui veghi na pa ye. Amalekite mi ye Elam lagha. Amalekite mi lagha ye tiye Persia lagha, Amalekite mi lagha ye Iran la Muslim qo alagha tipau lo ipi. Ikelo ye Saul no Agag püxüvekeu tipau hu ampe akhe pungu thiu no itaghi kiu ipi kea. Ninguno Esther kakulo. Akaliu Esther eno Mordekai wu ghilo ithulu nani. Tile Esther kakulo timi lakhi Haman ipikeu ithulu nani. Haman ye pa ye Amalekite mi Agag no lagha, kiki Saul akau no pithi mo pu püxüvekeu no tipau jilo no ikemu no ampe akhe pungu thikau no itaghi Haman no thechu shipüzü. Jewish mi achepu pithi veni akumoküshi ke. Ikeu Mordekai ngo Esther kima ye Juda Israel mi tihu. Haman no akau Artaxerxes, Xerxes, Ahasuerus ipikeu sasü, pana kümkhüpüzü Juda mi genocide. Country akha no mkutsü la kemi kamtsa Jewish mtha khe pagha veni ipi akau Ahasuerus pulo James Joseph ipikeu tipau kha vekeu ye Esther no akau Ahasuerus mi pushi keu vecheo no. Tipau vecheo no Esther la pe. Pavemi na paveni, kavemi na kaveni, ayeza kikla ye, akau no kumo ke thakla ye, aza tsumo ke thakla ye, akau tsumo ke zakake. Ikemu, lino, kavemi na kaveni ke ono ye, ono akinshi le bu Israel ko pala na akinshi peke. Ike, Haman ku, Amalekite, Persian, eno Elam lagha keno tipau no amküshi keu phashi khache, fit horse lo phashi khache khepüzü Mordekai chükhiveni keu lono bidelau no Esther no akau Ahasuerus vilo ku shiani keno, eno ku no pana timi pithiveni shiani keno pikeu lo kilo, akau no mlo depo Mordekai pithiveni shiakeu alono Haman chükhi pithiveke. Ike ipa kano sü Purim epenge, Purim festival ani ke, Israel mko püghave kepu shiakeu, tsala tipau lono Alhou no khakhi keu, khakhi phekeu tipau ghalu shi Purim festival ipi ani ke. Ike ishi, Middle East lo, Israel and America khapüzü Ayatollah Khomeini iku achikhau dictator regime tipau lo akau shiakeu bithi vekeu ye. Hiye Purim lo kinono Purim tsala lono bomb vesüpüzü, rocket lo kepüzü, pano it's akeu lono Ayatollah Khomeini vekhi bithi vekeu. Ike, ninguno tipau akau aga khipkhime keu lono Hamani peghe püzü, itaghi tikhela kishi, Israel mko pühave nie pükapütsa keno ninguno ti ithulu ani. Ikeu, Iran hipau ye, pike toi Bible lo kai, ike Persia ithulu nani, Amalekite ithulu nani, Elam ithulu nani, ike bako ye, bothu bokaku, a bothu lono, Genesis chighi püti lono, Alhou lono kumo püzü, ayeghi tsa kumo pu, politics tsa kumo pu, spiritual aghungu khaküdau no, kimthikle chekeu ishi kutola tipau, ninguno ti ithulu ani. Ikeu, tikhela kilo, ninguno Isaiah mhokdi pungu lakhi lono bitile ithulu nikeu ye, tikhela kilo Alhou no timi lakhi, Persian lakhi, amchi pishipekhe. Paja Cyrus akau. Cyrus no punui phizü no, Isaiah mhokdi pungu lakhi lono bitile kilo. Ampe akha no lo pungu zü no Alhou no, Israel mko Persia mi akau Cyrus vecheo no khakhi keu pano anoint ke, nukshe ke. Ipüzü, Israel mko khapüzü Babylon lo ampe tsünkha thape khive keu, ghasüve keu lono, tikhela kilo Cyrus no Persia lo akau shilu keu lono, leno Israel mko khakhi ke. Israel mko khakhi püzü, panongu pila akiniu Jerusalem lo peke. Eno Persia miu kha kini kümtsü, Cyrus vecheo no aza tsüpu, Israel mko pila no vecheo pu, Jerusalem kupu, Jerusalem phughi shi khelpe keu ye, Persian Cyrus akau vecheo no tipau shipe pai. Ishi Middle East lo, Iran lo akemi kümtsü no Muslim kumo ke. Ikemu Persian mko ke, akicheu no Persian mko ke. Persian mko no, pi akeu no, wovekeu lo kilo, Cyrus no nongu no akimla kibimla va ke toi. Nongu ishi Iran lo Ayatollah Khomeini, and Islamic Republic Guard Corps qo no, chibiu kha püzü nyeda qo da püzü 30 million bithi keu. Tipau lono ningu qo khakhi tsülo ipi, Iran lo kha kemi, Persia mi, akipulu mi, eno pulu monamu, Alo kuno khabzü ishi Ayatollah wu yekipe kholono imebe kemu kono Iran mku, Israel ngo, eno America mko lau akuphu la jane. Ninguno tipau ichighi, ninguno ipo alo tsaipa ve thalum shane. Ninguno Jeremiah shighi bidi, sorry, Jeremiah lhokti toku aro shighi bidi no shighi tale pigilo. Jeremiah tungku plau Alhou tsa prophecy Elam gheguna ikeu hepani. Ike Elam shou khatha Jeremiah lhokti toku aro shighi bidi no shighi tachila ipe pa ki chikila ya. Alhou no Elam shou khatha singin keu pepani Jeremiah lo keu na. Ampe khato ye kin na akhe kin, khato ye kin akhe kin hokmu. 25,000 years, 2,500 years lo kilo na, Alhou no Jeremiah lo pepe piye pu, Zedekiah akau no kake lo kilo na, ighin kilo. Elam, kiki Persia, eno kiki Iran tina, tipau shou kha thank you, tipau khaghi no ampe khatonye kini no akhe pungukha lono tipau azüno pe püani. Ikeu ishi prophecy and prophetic preachers and teachers kümtsü no pe akeu ishi America and Israel lono mlakeu ye Jeremiah lhokti toku aro shikipti no shikitoku shikipani ipi püani. Eno Alhou no Iran lo Persia lo kha kimi kümtsü ha kükütsü nani pu itaghi Asia khatsa lo ulekilo sasü kipu panongu kümgha tsü nani pi pe püakeu ye Iran lo tukhou no timi million eno million no amla khou no underground church lo Jisü Khristo Christian mishikemi ani. Ikemu pe kifeshi Alhou pulou. Ikemu ishi aki kili wo chekeu lo. Mishi kaibo kili vena paye. Tukhou no akhou no pula kebo kümtsü khakhi pemzü. Iran ye itehi aki timi ye na kolo mlakeu no pe akeu ye fastest growing church in the world ye Iran lono shiani ipi püani. Iran lo Muslim eno alamla chekeu akughuki mosque khatonye lho sini pungu akeu lono khatonye lho pungu ye timi koi mo pu khava epani. Tikhiye Iran lo Alhou no khijiki dolani eno aye khano timi hi akipulumi Iran kono akinisha kivechono Alhou no asamo no Eno itaghi kughuye tsüvechono, Paul pighi tui, Paul lo pighi tui, Paul lo mlakeu tui, akichikha kümzaplo no Iran lo timi kümzaplo Alhou kümla mlakeu testimony ashepe kivi tomo chulakeu ye Jeremiah lhokti toku aro shikipti no shikito shikita chula pe akeu shikipau ike. Eno ishi Iran wu aka kumto missile eno tlai vanang no nuclear keu shiye shiaghi no kapchopu happen hever tsa keu ye zile no kumoi ikemi bo ye Jeremiah lo kilo no pepa keu tipau shikipau ike pi ningu no tipau vethalu shiani. Tino lakhi. Ipu, nina takala kichulunju ye, itinju ye, Muslim dolo amko kinani. Ti amko la kina Shia eben ite Iran lo, Islam ena Sharia lo kabasü akichikh yemlo no, timi rima kyu, ketna ti Shia amko shen. Sunni amko la kina Sunni eben. Ike Sunni ye majority aki chimla Gulf country and Arab country la ike. Ike, ngene thala yuk tolo ye Arab country ngu kinani ben. Ike utbona Arab kona tina Sunni ebenge, Sunni epana asü akuo kila kina paye, Abraham nonli Ishmael Hagar vechono ighi keu, Hagar nanu Ishmael vechono Arab ipeghen. Ningu chi phulani, kuche sikla chi phulani. Iptü ishi, America and Israel na Iran la bomb risa kya job a kuta kyu ye, Middle East la Arab country la and Saudi Arabia la na a kyu na wo ke bu and Krishna no ke bu a cha kyu ye, Saudi Arabia and Arab world na cha kyu ye. Islam wo la gi Shia ngo Muslim kba dolo ye kiti chemo ke. Ike Sunni kona pe kyu no. He Islam lo Muhammad question kyu ye. Timi kyu kyu mo akizip na. Tibo Muhammad kolom lama sai. Amo ko angala sma sai pen. Ikemu Shia kona pe kyu no. Khukumu Muhammad na akha tsona shirikin lana thile get kau. Pana lala paj lana kukum na te akitishima sa e kyu tipo kitsala kyu tipo kikipna tipo vecho na Sunni ngo Shia kuma kin kwa Islam kemu pama dolo ki kha kyu kha kyu kha ke. Epi tipo laki nyin kona tipo itin shade. Pika dai ite. Elam ye Genesis chighi lono ithulu vai. Eno hu Saul ghuloi keu lono Amalekai ithulu vai. Ninguno Isaiah tungkupu ghuloi keu lono ampe akhano Lopu züno Cyrus no Persia la kaushi pu Israel mkha keu tap chopu chulai. Ikeu. Ite ninguno ishibe tamu ke masha ye. Kishi püzüno Israel ngo Iran kuma ye alokudu takala eno Muslim dolo a kakam la kya ashkisha kishi kibna kyu no tomo kya. Ninguno itane eno ninguno chulai keu no, ideo Genesis chighi keu lo. O Genesis chighi lo. Sheli ne veketoi. Arumbu keu lo Elam. Elam ye Shem no poi. Shem lagha lono ikueghi keu no Abraham ghi Shem lagha lono ipe vanke. Ike apu lakhi, aji lakhi, ne, ikemu kile kuthuke keu ye, Alhou no Genesis chighi keu lono ishi pu ke, Abraham vilo, ino kümgha chine. Khuno o kümgha chikeno ino kümgha chini. Kemu khuno o mthikeno ino timi tipau mushini eno pa keu ye, Israel lagha ye, Alhou no asho kishive keu lagha ke. Covenant nation. Alhou no asho kishive keu, Alhou no pikhive keu lagha kümgha chikeu lagha ke. Ikemu Ishmael lagha. Isaac pawu Ishmael lagha ye, Alhou no ino panongu kümgha chine, shiye chighi kini gold pene, ne, material blessing, ayeghi la teli eno ghubu timi ye, apuchopu Middle East la ne. Ikemu Israel ye ka ighono ayeghi ghi aulo. Ikemu Middle East la democratic country ye Israel kike. Tighenamcho pu Sharia law no khasü pesü akeu ghakhokhe. Teono kiyi misha yimtsa. Ka kini kula pani kemu Alhou no juksu asha kishi keu ye Abraham lagha, Isaac lagha, eno Jacob lagha, eno Jacob lono Judah peghi, Judah lono tile no David ighi pu, David lono tile hino, Ampeu Jisü Khristo Messiah aighi hipau lo ighi keu ye, Abraham lono, tile no ighi keu Judah lagha lono ighi keu no tipau lono, ighi pe pa inke. Teono, ashari shikela, nuclear eno missile ajeli ajeli mla pheve panamu, kushe zon tomo kina baye. Alhou tsamna Zakaria kini aro tachimna pe. He who touches you touches the apple of God's eye. Khou no Israel bunjina, te Alhou nyethi la chikhatsa keu kimi kitsane. Anyethi kabas kimi kitsane. Tim phila kam tsadla khotu. Ka kele kum shimla keu anyethi keu. Alhou kubu Alhou nyethi, Alhou mlo ye Israel ke. Teono khou no Israel bunjina. Paye nyethi chikhane pi Bible no vake. Teono Alhou kipugula Israel ye Alhou no amchi pshibe pa keu shi ke hono. Aye kapchobu no bo besuwa anamu aigha wu lo akeu no, tap chopu, tovi akeu, thekil ve akeu, kumshur kena akichikhipe. Hagar kikhiye akakhe ke, slavery ke. Hagar kikhiye. Ike Hagar lagha lono Ishmael ike. Eno Hagar kikhiye lo, Old Testament lo ayeza khasü pesa chekeu, chipiu kakeu, akakhe, tipau lo kimighitsani. Ikemu Sara kikhiye covenant ke, asho khike, Alhou kipughi ke, Alhou nyethi ke. Ike, apuchopu Elam jilani ghi, apuchopu Shem lagha lono, Shem jilani ghi, akibo lakhi lo ghi ani, ikemu Alhou no khuno shiu, amchi pshe pa ingina, tipaqo no angwa gha khapsü mlane. Ezekiel akedo pungu alu pungu lono ishi tunane, Ezekiel 5:5 la, Israel ye ayeghi mtala ani, ayeghi kümtsü mtala ani. Timi philo apo lo chekeu ani. Aghi, anü, achopu apo lo kimi pe achekeu toi, Israel ye ayeghi polo ke. Eno Israel ye ayeghi kümtsü gholo ayeghi tipau ani piu ke. Alhou niti tile ani, Alhou polo tile ani, Alhou küpüghü cheli kümtsü tile ani. Kolono Israel sasü aksamshu lungino, saphu lungino, tipau no ye mgha, ikemu politically, religiously, kuno kunomi Israel sasü aghimshive keu ye tiye. Panaghi kuno love kahike, panaghi kuno lajupu kahike. Adokshok molo Narendra Modi no Israel sasü asho shikeu, Netanyahu no tipa pe keu no kone ithulu vai. Ike India no Israel sasü aksa shi akeu ye akipulu ke kuno kumo ke. Ikemu India ye one of the biggest democracy in the world. Even Middle East la Israel kina democratic country. Tina lakhi, akiniu no Israel ye number one shipu ayeghi khala terrorism aptu sasü akisheni. Ena India mighi terrorist aptu pu, Pakistan na aptu pu, Islamic militant sasü terrorist sasü akisha keu ye tipa kuno ke tono India mi ye Israel sasü akipulu no lakhi ke ono kumo ke. Ikemu India no Israel sasü aksa shulu akeu ye, pine ye tiye, mgha ani ke pine tipau chiküm fulani. Ite ashe khato shighi ni meshi tule. Ezekiel akedo shighi tache, akedo shighi tache, de shighi tokulo. Le ashe khatala la Northern Confederacy benge. Ashe khatala la Israel na shurigela, le Israel la shuyu kuna ba Russia nge. Ike la shona ahuno amkolaki, shi amkolaki nenge. Kekle kune nenge. Russia na sasik nane. Ena Iran yetlelo nane. Ena Turkey yetlelo nane. Ena Libya, ena Ethiopia, ena Sudan. Aptibut le nane. Le nane. Ibzu ashekala pchiga. Israel le neke. Israel pa venki ghono ashekala Ezekiel 38, 39 lo tiknai. Alhou no dei pa kashi khau pe phenishe. Pa kati pa pe bzu aya khal lono Jisu Kristo ye kyu kena akati pa pe phenishe kyu lo. Tipo gapta ye Russia, Libya, Sudan, Ethiopia, ena Turkey, Iran shui kuni shen. Ike, atsala tipau lo kila. Ite Israel kono Mossad na, Intelligence Department na, American na, CIA na, akichik yebu intelligence vecho no, thona jebu shibzü, alok sitma pe shibzü, ayo talok to le, vekhle ki ushul le, ikemu atsala tipau le ye. America ori Israel sat mo wing le pe na ye be. Israel ki le na, ena Israel na bal tibe bu, nuclear thok to bu, pe than bu, ashekala Messiah, Alolo, ni kibepu, ni khauslo, ni sotlo, ni khakibetlo pi, ashekala Israel kono Messiah kuna ni piu ahortana tipo, mtsimi sheishi, ni kona itulane. Atsala tipa ikelo, Northern Confederacy ba keu, Northern Alliance signature keu lo, ikeu lo kila alo ye ku kola lana timbe ko katha ye sengya. Atsa ye ku ta kuna biknai. Atsuko ko flood kuna biknai. Storm kuna biknai. Pestilence kiskini akithi COVID-19 una kisa kumza biknai. Ibzü, shit ghigi kumba biknai ipu, nuclear jeli pe sütle Israel pa veni gha sheke po, akichila na puta wa kilo na amli, hipo amli ipa hau vena ni tupe. Amli ipa tsile na, anye ti jo kele na, Alhou tsala tipepani, ipu ashekala kushimina yete. Ti nation tipepani, Israel pa nation, pa nation ori nation yo kono. Panang ti panang dolo kibampu, panang dolo pichikila na ni pen. Alhou ye, Ampeu Jisü ye ula kila, pa kichila na azta ki kibegna ne, pa nekila na amki kibegna ne. Ibo Israel mi, gimi, Israel mi pa beni shage ko akucho pu, ayegila, hi natural calamity, ayegila, pasa paga, ayegila kata, azkoko, ena apu kikyu, tipa jeli kümtsü na ikipu, judgment tipa ikikyu golono, Ampeu ne ikikula kila. Leipa na, pa kichila na sa ki pegana, pa nitla na ami ki ki pegana, Israel mi, gime che ki na cho, pu pa hale na ni. Alhou tsala Ezekiel 38 aro 39 lo tipa itulani. Ikyu, ishi Israel, eno Iran, eno America keu aghisa kile tipau ye, ningu ithima sa keu ye, kijemi ghingelo atughishi, police na escort ghi cheketui, ipu husa le ghasi ghi cheketui, Ampeu Jisü Khristo ghingelo keu shima sa keu na, keu shini sa keu na tipau ye, ishi Israel ni tlange. Teono, Ashekau, Luka ke domkula ki, a domkuta tile kino kona hi baba ka tsi tula ingino. Pukuj lo, anye tipe khelvele ben, Alhou tsale be kino. Kongu, no kha lunju tsala ye, kha pe lunju tsala ye, kupnu wa ke. Atsala ibolo, Israel ngo, Iran dola shakyu, hipau ye Alhou küpüghüno shola inke ghono, niu na Alhou tsale ba chulbe kete, Alhou tsule ne, Jisü Khristo püsü o shimla vena kemi ko, khiwa na gai, atsala hipau lo Alhou tsa chula ke ula kila na, o khüpüsü Ampeu Jisü tsü velo, tisha ye, aküpülümi ye, atsala tipau ye kemi piplo na, Alhou na, aküvü lono, aküka lono, akichikhipu lono sasü veni pu, hi keu Israel mshueghi ne sheghi na, eno aghi shine sheghi na, toko kamtsü, aküpülümi, pesü sükungu lo veketi kano shola venke, ikeu nono Khristo pesü uchilve aye, no ye atsala tipau lo lomano cho, ikeu nono kükütha keu lo kilo no, nono kükathamla keu lo kilo no, nono kuchoma keu lo kilo no atsala tipau ye vena paye, No ye aghime tsala tipau, o tsala shivena sake, taon, Alhou tsa hipau chulu kemi kamtsü kümgha chipene. Atsala ye kupnu vai, taon, pukuju velo, onye tsa, akhoju khikemu kumuju velo, komu, atsala tipau ye kupnu vai ke, Alhou tsa hipau chulu kemi, kamtsü khila kümgha kishilpene. Apollo ki kimi, ena Ampeu Jisü Khristo ki kimi, aung kim tel. Shika chekeu, Alhou khonang sü chekeu no, Alhou tsa hipau chulu kemi kamtsü kümgha chipene. Amen.